Sama-sama. Awak dak tau, taunyo dio tukang beca. Memang dak kenal, ya? Iya, dalam dak antar balik. Kamu ni. Penumpang. Dalam dak antar balik. Nah, masuk lah. Bayar. Tidak kenal. Tidak kenal. Bayar kan. Dak nyangka. Tidak mungkin. Ada ngobrol lagi dak pernah. Jangan, jangan. Dak pernah. Iya. Tau-tau dio tukang beca. Oh, nggak kenal gitu ya? Enggak ada. Baru sekali itu. Alhamdulillah, rumah dia. Kamu tusuk apa ni? Awak dak tau, taunyo. Sudah. Nah. Ada itu. Iya. Apa yang kamu tusuk tu? Awak dak senang, dio nak nganggui badanku, barang diambeknyo, HP, Nokia, dompet. Apa yang itu aja? Itu aja. Ayo. Dia nak ngambil, dia nak ngambil. Dia galak megangi kamu apa, Yuk? Iya. Lah nak megangi, tapi awak jago harga diri. Oh. Kenapa ya dia? Kenal kita dengan dia ya? Tidak. Kenapa dia megang-megang kita? Oh ya, awak dak tau. Kalu kurang ajar, awak dak senang, awak antam. Ya, ya, betul, betul. Oh, mau melakukan pelecehan seksual ya, ya? Megang apa dia, Yuk? Mau meraba ya? Meraba apa dia, Yuk? Lah. Ayo, bener nanya. Apa nyalek baik cak itu? Dia megang gimana, Yuk? Meraba, bukan meraba. Dio main ke ilmu hitam, kito dak tekenal. Ujungnyo lah nak tebukak baju samo sepan. Tapi alhamdulillah, oleh Maha Kuasa, Allah masih melindungi. Yuk, yang kamu dibawa dalam hutan itu di mana, Yuk? Iya, itulah awak dak tekenal, taunyo awak belari. Dari mana kamu dijemputnya, Yuk? Awak dari pasar ke Ampera nak balik. Alah. Allahu Akbar. Tapi awak bersyukur, jahat-jahat masih dijaga. Bu, nusuk dia pakai apa, Bu? Maksudnya dia tu hipnotis cak itu, hipnotis Ayu sampai tebuka baju. Iya. Oh, Ayu buka baju dalam hipnotis dia. Iya, dia yang. Iyo, dio hipnotis. Dio nak megang Ayu, langsung sadar cak itu maksudnyo. Di mana tu, Yuk? Ah, awak dak tau lagi. Lalu lupa ya? Tusuk pakai apa, Ibu? Pakai apa? Pisau. Barusan meli. Oh, meli pisau ni. Awak sering dak sengaja perlu untuk motong bambu apa akar. Pisau tu tipis, rupanyo awak meli ada tujuannyo. Sehari-hari Ayu apa, Yuk, jualan di situ? Dagang di bawah Ampera. Dagang baju. Sering jam, bantal. Oh. Itulah awak mawak gunting. Nama lengkap Ayu siapa, Yuk? Aslamia. Aslamia. Umur? Tahun 84, bulan Mei, malam Jumat, nuzul Al-Quran. Salah kamu jawab lengkapnya itu. Ya, ya, ya. Ya, ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.